Dèní rø dvwē Gvray dvbùshv̀ng mòngkà nø Màkó 6 tut 17 ciq kèní 29 ciq dòng taq kèní íe. Kadø íe wani Herod nø angnv̀mpè Pilip chø̀mmè Herodiya nvng vl rvt Yohaní ang svng nvnv̀mpè chø̀mmè svng èlúshì we nø màdvrá v̄l lò rvt nø Herod ang vdèí vmíng zíò nø Yohan svng tùngrúng yv̀ngà we íe. Herodiya nø Yohan svng mvwv́mshì rvt shvt mvyǿ nìgø shvt mvlúnò. Kadø íe wani Yohan nø døngman nø cv̀nshé vsvng í we Herodí sháò rvt pǿ svrèò nø ang svng gà ròe. Yohaní shø̀nò rì svng angí tá lúnò ke gvzà gónggì we ínìgø angkàrì svng gvzà tá shóngshìe. Wemèpv̀ng Herod gv̀l yv̀ngà we angni vhø̄m ráì kvt gv̀mzø̀rì nvng zø̀ldù vgòrì nvng Galili shvrérì dvpvt shùlkùng v́mbóy dvgǿ v̄òe. Yūyà we angni tiqni íá mì. Herodiya angcè mègòng nø lv̀m weí Herod nvng tiqdø v́mā we shvrérì svng dvbú dvzá ròòe. Wervt koqkv́m pèí chø̀myoré mè svng nà èshø̀ng we pà ínìgø èrøtshì ngàí zílv́m íe v̄l lòe. Wedø wa mvtaq ang dvgv́mshì sórí nà kapà èrøtshì rà nìgø ngà móngdàn tiqkà høq ínìgø ngàí zílv́m íe v̄l lòe. Chø̀myoré mè bóngá mì nø angmè svng ngà pà røtshìlv́m í ma v̄l lò ke angmèí tìløp Yohan vgò chv̀ng èrøtná mò v̄l lòe. Wekvt chv̀ng koqkv́m pè yv́ng svng ang gòng nø tìløp Yohan vgò chv̀ng kùngtaq èzá ngò nø èzǿngà we svng ngà shóngshø̀nge v̄l lòe. Wekvt koqkv́m pè nø gvzà nøt dvshaá mì nìgø ang dvgv́mshì bǿì kà rvtnø gø ang nvng tiqdø rūng we mvnv́mrì rvtnø gø wemè røtkà svng mvwáā mvdaqá mì. Wervt koqkv́m pèí welvng íni cèlcè tiqpè dvzá rò nø Yohan vgò chv̀ng lvlá ngvtnò dø dvká mòe. Wepè búngá mì nø tùng vdùngø Yohan vgò tutnòe. Yohan vgò chv̀ng nø kùng tiq gùm taq lá ngvtnà nø chø̀myoré mè svng zí bǿà nìnø wemèí nø angmè svng zí bǿà. Yohan coqcv́nrìí tá bǿà kvt angmaq di ráì weí ang vnvng baqò nø kø̄m bǿà. Gvray mòngkà taqshì bøshà we nv̀mchv̀ngrì shvngbe mvdv́m Gvray mòngsøl longlaq tuq daq.